Sau păt ăp tơ, nơh dô hên sau tay pơkai tăng i dô. Kon sau grep tăng sau păt ăp tơ. Nơh dô tăng. Prăk dô geh ntŭk gŭch sa ônh. Pring dô ma. Tơ dô geh gŭch tăng yơh. Hai dô pơtê geh ntŭk gŭch. Ueh, bri dăp tăm ntŭk. Ntŭk gŭch sa ônh sa lanh. Dô, ntŭk ăm jơh hên kon sau mê. Pih krao hên nar dô mê. Pih krao ka. Ntŭk krao ung mi lơ ăm ntŭk bai ntŭk năng ăn hên dê mê. Nê hên ma pô krao tay. Nê tam krao dô dôn kuŏng dê. Tam kuih. Tam klăn trinh kuŏng kuŏng ăn dê mê ăn uănh. Rgom bri dar tăng yôk suh ba kung ba dô dê. Bơi kăt ya ta ăp geh dê rhi trinh mô ba. Sau kê mi kon sau trong ueh tăm dô. Ôi, gap ya. Tăm deh mi ăn nê ndơ i kuŏng ta hŏ. Kơ mê ăn nê sô nê, nê chăm chăm. Tơm ta bơi gâp hơi lĕ ta, mê gĭt bơi tê ta. Mla anh nê bơi khách ndơ, mê ăn mô. Pih kăp kôk kăp bre hŏ ba. Mla ai rưn rưn. Nsu hăn i weh ntơm sau ranh min ma nsu. Uănh smŭt nsu ra rnga. Khân pa têk pa ăm, đinh têk pa. Lŏng ndêch i tâm dô, dơ, dơ. Ntơm ai. Ntơm ling i jom. Geh mbơ̆ lah nê joi ta ya. Lah ndơm ăn i kuŏng i nê dak lah kăn nđêch dak. Miu gâk ma hôm va chiên tao ma miu gâk ka tem dia ăn dak ja. Nê ai jom. Ai sơ ham sơ am i ta lă hi ta am keh ndơm mbơ ting. Mbrah lah ndơm ăn nê băt. Răng ao miu ao kăn dơ, că răng ao miu la. Nê lư bluh oh tơ geh loh. Gah hŭt dak nê. Mla. Măn ntơm măn nê tă dăng hăn dơ. Hŏ, sŭ a. Ma mô bai. Têt ai tâm nai sŭ. Nê joi. Ndơm dô. Mbrơi mbrơi. Hŏ, ntŭk dơ, ntŭk rŭm ma têk ya. Ri drăp ndơ. Ndơ năng yut ao miu ta ndơ. Ba ri drăp ri ndơ. Pe ai in de ira lor bra da chuk ling na. Nar na phun da nop da. Bol pe chole sa tan ar pa tam bol sa hŏ. Prap he ta pa răng pa. Pa, sem oi ndau ra ga hơ pa tam. Ndơ pa hơ. Nai jui ta ta am pa dol hăp ta ta kilo kilo. Kre pa. Pa ngăn ngăn đâm nai. Mblek ji doh. Nê pich khân pă pơđăp dah. Bah, blau. Nơh ma pich khân pă hơre, tơ gay ma weh, rvăt ji tơhơ̆ bai nê, nê. Tăp ê ra kôlek ta yơh a. Tăp ê ra bri ta thơt ê. Alah. Ti krŏng rŏk ram đŏng tơ. Chih năr chih i chih, chih kanop nê kan. Ai hiu. Ndo yut. Chih năr nê. Ai. Sih nê. Tua ani ma ta. Nê ndơ tua răng abi kuŏng, ibu ma paling bran bring ndơ. Tua kanop tua lơ geh. Kanop. Tua đăng kơ. Yo tu su. Nê, tâm pă bơ tu tu gâl, bơ su tu gâl pă. Luh ta me pă tŏ. Ta kuŏng bơ. Yo khân âm bơ nê ta. Ta kuŏng phê bơ. Nơ prê hơi nê. Mô đi hŏ lĕ păng. Ta ai nê nha. Kơh đih pê sum ê. Jêh pă prăp ta ao miu nglang i kuŏng jêh pă. Gĭt yôt nê ta. Ntơ ôi. Mô ntơ may pô oh nê ta. Khân lah nê nê, kep hơi. Ngăn ngăn hơi. Hâu mêu pit tâm trôm deh tơ nê, dơ, dơ, dơ. Rĭt dơ, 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 dơ. Tu. Ti ma pă tu mhô mô hê. Nê mbơ hơrê nê. Ntŭk am phê. Bai kung, bai ntŭk, bai nguah, bai. Apa tu khu i tôp, prat. Pê pram he su, prap he tah tat pê su.